Ntơm geh snow tal nguai tâm năm 22 aơ. Ntơm lăp năm mhe geh snow dŭt ueh êng ri, snow puăl ta tơm si tơm gle ri. Snow lĕ ntơm mbĭl lăn êng ta tơm n'ho pet jay gâp aơ. Nê, lĕ ta, nê mbĭl lăn jêh. Nê. Ta trong ta neh lĕ ntơm nkŭm jêh. Lĕ ntơm snow nkŭm lĕ jêh neh hanh nê nhih jay. Ta chor jay bu lĕ nglang, ta tơm si lĕ snow ti puăl kalơ tơm si dê. Wow. Ueh ngăn snow năm mhe năm aơ. Tâm di đah lăp năm mhe, tâm di đah geh snow. Nik sak khak pich, trôk nar ueh. Nau đăp mpăn tât ma neh ntu. Tâm năm mhe aơ. Hy vọng lah dơi dăng bu lơh Covid 19. Ta tơm si pet jay ka, êng lĕ nglang ngăn nê. Snow ti puăl. Ndeh klư hên tât jay lĕ ntơm snow nkŭm lĕ jêh. Wow. Ueh ngăn snow. Gâp hăn luh pâl êng padih. Êng ueh tŭp snow. This is snow come in New Year. This year, this is first time snow coming in this year. And in the New Year too. Well, look like a very big snow. And on the tree, on the roof, look like all white right now. All is snow cover. Look so beautiful. Everybody stay home. Nobody get out. They afraid cold. Just me outside right now. Because I very like snow. I like to see snow. Wow. Very good snow fall down. Wow. Snow look like very dark. Don't see anything, only see white. See snow from the sky fall down. Wow, look very good. No, oh, there is a dog. Shadow. What do you see, Shadow? Ooh. Very, very good snow. This is front of my house. Wow, snow now start cover the driveway, cover the floor, cover all the land, all the ground. So, wow. I thought today is just small snow, but now it real come very big snow. Look very good. I think a lot of people cannot get out because snow, maybe the road is very slippery. People only stay inside. Okay, look very good snow here. Just me outside right now. Nobody. Wow. Very good snow. I love it. Let's go play. Go play myself in the snow time. I will put this movie in the YouTube. Okay. Wow. Look over there. Snow very big. I go around my house. On the ground, the snow is look like almost 1 or 2 inch. 2 inch, maybe more. Wow. Shoo. Look over there, so beautiful. Wow, love it. Love first time snow in New Year. Wow, this what I see this year. Looks so beautiful. Come on, people, go hang out in snow. Whew. How I do see myself. Gâp nơm hăn pâl ta snow. Nsoh ao răm bình thường dơm, mâu geh ao răm ăn ngăn. Ji kăt pă bri he. Inh ri, ueh, jao ma ri. Ha. Nây ri, ê bri lơ ri. Nây. Wow, ueh, snow lĕ nglang dadê ngăn. Ha. That is so beautiful. Wow, so beautiful. Wow. Okay, go make movie and let people see very big snow in the New Year 22. Look on the other side again. Wow. Okay. I will go down there. Come back to my house. It got a little cold in here already. Gâp hăn pâl padih. Inh ueh hên snow lĕ ngon, mâu hôm gĭt saơ trôk saơ nar. Tơm si tơm gle lĕ nglang snow dadê. Ri ngur ndeh emergency. Ndeh hăn cấp cứu. Mâu gĭt ôh. Gĭt geh nau tât rŏ gŭng rŏ trong êng nau tât. Trôk ji kăt. Ri ueh nhih jay gâp. Lĕ nglang dadê ri. Ha. Hey. Hả? Okay. What? Bầu. Mi bầu, mi bầu. Snowball. Today is your time, Snowball, because you is they call Snowball. Your head is like snow. Okay, that is my dog. He in the cage right now. There. His name is Snowball right there. Okay, Snowball, bye. I go somewhere. Maybe go buy coffee. Need. Okay. Aơ, nơh ka lĕ jêh snow, trôk lŏ ang tay, ueh tay, uănh jŭm aơ. Nê, hôm e snow ndih dih, ta kalơ tơm si aơ, păng krêp snow lĕ nglang dih dih. Klăp lah du mông, rlau hơi yai tă bah snow. Bri nar njrat tay. Dih dih mâu saơ geh snow ron dih, mhôm geh saơ mbal nar mbal trôk ron dih. Bri aơ hôm e snow ta neh aơ. Nglang rbu aơ. Nê, tơm si tơm gle lĕ rŭng bhiao jêh. Mhôm geh khan ăn snow ta kalơ tơm si lĕ aih bhiao jêh. Lĕ ueh jêh trôk bri aơ lĕ duh tay. Lĕ mbal tơm si tơm gle tay. Jay kơ pơdah aơ. Ta chor jay ti hôm e nglang snow ta chor jay nê. Nê ta chor jay nê. Nê, lĕ ueh jêh tơm si tơm gle. Lĕ mbal tay, ndih dih nglang snow ti tơm gle tơm si aơ. Ueh ngăn. Ri kalơ chor jay kơt nê. Hôm e nglang snow. Ta tơm si tơm gle mhôm, lĕ aih jêh. Lĕ lêk. Ta neh hôm e mbưm snow ta neh aơ. Jay ntŭk kŭp măt so su lĕ rlăm jêh jêk snow ti ƀư. Jay so gâp lĕ jêk snow lĕ rlăm chor pă aơ. Ri so gâp ƀư amat ôbăl jêk lai jêk kăt ê tê. Snowball mă pă ti. Hey, Snowball. Sleep there, okay? Ri so ngơi, ri so ball. Người Mexico ri. Ri gâp pă ti. Hi, Snowball. Ta ndeh ta nhăn aơ lĕ. Nê lêk jêh snow sa am nơh kalơ ndeh. Nê snow ti dơm. Tơm bri kơ lĕ khĭt. Lĕ khĭt năn ik. Gâp hăn pâl gŭ đường phố mpeh ma ƀon gâp gŭ, mpeh ma jay gâp gŭ aơ. Hơi snow ti, gâp hăn pâl mpeh đường phố aơ. Lah rê đường làng hơi mâu di đường phố. Street. Trong bôk, sĭt lăp jay gâp, hăn lăp jay gâp. Uănh snow lah lêk ta ji he snow kuăng. Tĭng nôk snow nơh mhôm gĭt saơ mbal trôk, mbal nar, trôk bri aơ ma lah ang tay. Snow lah lêk. Ueh, hăn tŭp. Gâp hăn pâl, uănh ngăn ta snow aơ, trôk nar aih phiao bri aơ. Gâp gay ƀăn trong teng lah jay gâp hôm. Ri jay gâp đah ri ri. Ăn si đăng pe. Gâp a kalơ yô gâp ta gâp aơ. Ri. Tưng ri, trôi nha tưng ri. Trong jay lah jay gâp aơ. Ri mê Tăn bĭt ndeh mâu gĭt ntŭk hăn pă. Gĭt gâp hăn chơ. Đah hăn Costco. Costco. Gâp đah hăn. Mâu gâp so kho aơ. Gâp đah hăn. Ueh, pă na. Ok. Ok. Hăn. Hên hăn chơ Costco. Hăn pâl rlu nar aơ nar rlu. Nar rlu. Mâu geh kan. Hăn kan uănh snow aơ, mê Tăn ndjôt ndeh. Gâp ueh hăn ndeh, ueh srêch ndeh. He, ndeh. Ndeh khlay prăk. Ok, bye. Lôch jêh gâp ueh phim aơ.